Tuho süko ni blue half pant, white stripe nou rai. Süko, i Kimbuna ni, vei o vei lo ni, i sapal mondo ni, pia ve rai lure. Ngau shore. Ageni mahani, la kha ba be lorni. Yes, I can win this, so lorni. Lili kho pa ngop lo kalo lai. Ngau shore, joto ba ni ai ve. Mai li mai li to phil se. Khato ba joto ba, zero joto, kokoro joto. I puo ko te tamu to, oh, so. Ngau shore, next hai hai. Next hai hai. I Kimbuna ni haba kholo. Aler i Hembuna ni. Sele, sele. Puji sumore dira. I Hembuna ni sele. Nungsha sele. Süko, i Kimbuna ni. Haba kholo. Pe hai mali ni. Pa hnu rai, Kimbuna ni. I Hembuna ni. Na tai nu rai. Oh, ngau shore, ngau shore. Hai phalong kau phai. Ngau shore. Maiso, maiso, hai tu he va, va de ne. Kaki ve va la sa di ju ka o. Oh, ha ho, le ni pha lo ko bi zo to re. Ngau shore ma hai ni ngau shore. Chuju ko de i Kimba hai. I hama ko ju hana hai. Okay. Chuju ko de po ko ju hana hai. I Kimba hai. I hama ko, po ko ju hana hai. Mai kai po ko ni be. Po ko hoi ni. I hama ni. Lajuan hai mai dai, Kimba ni lajuan hai mai ngau, alero nüsü juan hai mai kiliku, pito hai nüsü teju gure koko ni be. I chupo lajuan hai, i Kimbuna ni Los Gibson. Süko i Hembuna ni, shele champion, mai vei. Shele champion na mai vei. Dao district wrestler sor ni, masana, na solo, na kolor ni, champion polo ju, shele champion na mai vei, alero i Kimbuna ni. Los Gibson. Hanaro, ji du shoni birai dirai. Po ju hini. Nü tai pini. Mai vei. Nü tai pini im na e. Alero, tai color nü pini. Kim na e. Pe pho dai tu re. Poro ngau shore, rai thulu ma hai da ngau pila re, ni mai so kula, la po ni be ni be. Rai thu po ta kha o, ni mai so, ya po ni. Kau du kau, piao, rai thulu so ko, ngau rai, ni mai so pha re. Rai thu mo ni. Rai thu mo ni, ni mai so ko. Oh, ha sü ni pei ngao hai di ni, si mo da rai tu were di were. Mai so ni kiu za. I hymna volunteers maitao. Dari kini bisa. Ju poro bibi ju. Maitao hiro, neto ganor hola lo tari po. Jovi hymai volunteers maitao. Volunteers maitao hai. Lo sini neto hola lon bibi to. Hola lo ni bibi to hi zo. Poso pe ni pe. Cha bibi to hi problem dada bisa. Kulen ju jo po yo. De ha ta de bibi. Monor kugo dada bibi te to ju po yo. Pito. Ngau shore, ngau shore, kaore, ngau shore, kaore. Thaoni kaosa, thaoni lasa. Umpire ni ju zu pu be shilai. Ni cha ha so ni sa pu so. Umpire ni zana ju pu be shilai. Okay, mali kau phare, mali la phare. Ngau shoni be chukude, ta yu ma doro ngai lai. Jil mo sho ko, so ni mahala ni male tapo piso. Ho yu na haro yu che khulun takai de la ke, di yu na haro ma sing request ni be. Ai ge ni pota pu ni be. Pota pu ni be. Kimbuna ni. Kimbuna ni, ne, tai color nu rai, im puna ni, ne, tai dan nu rai. Warning, newe tele, ta phu, ta kore tere, warning pui re tere, umpire man tene tele ju zu bulu kala lai. Tele, tele, so amar tene ta kopo. Right to go, right to go, time up. Ngau shure, ngau shure. Ngau shure, ju pola ju hai, i kim puna ni, haba, rakhu, ne tenu rai. Im nani shipu. Dale shipu. Ne kanu nanu rai. Pho ni tatu dau pha. Kai der ni. Ngau re, ngau re, mai so ju ko di ka, ju to di ka, mai so ju to di ka. Hai, pui kai so, hai ngau shure. Oh. Dai sa, sumoi. Okay, umpire man tuni ka kile uni. Umpire man tuni ka kile uni recording hi tele, tili sab ngo poyo. Okay, next ini replace ule tirai. Next ini replace ule tirai. Kiko mai tani talu pulo. Kala. Ju pola ju ai. I kim dani sapna seko. Alira i him dani hana. Hopina. Hopina ni na panurai. I kim dani na tainurai. Sa dou ba ki hai, pe hai. Mai li ni pia na nani bai, mo sho go, sho to ba rai, na hai lon mai ni ku ni be. Pobo tare, pobo tani be, umpire ni pret tie. Hobo tare. Hobo tani be. Right to rü, rü di right ni, mai so ju varai teni, pelo ju me toni, pao ni be. Right to rü, rü teni. Kau la ju na hai, lili, cha bai ge. Right to rü, rü la ni ngau rai, te lera so a mo ni. Po ne si te lau, ne da, ne te lau, po la ma sai mi, ma so ni, rao la, la po ni be. Ngau sho ni be, 0.5 wa ni be. Right to call, right to call. Right to call. Ngau sho re. Right to pure lo ngau pure re. Ngau sho re, cho ngau puta re. Mai so. Hai tu eva di lo ju khou di kha. Ngau sho, ngau sho ni be. Ko hai re di hu ba bu khe ni be. Ngau sho. Lele ga shi bire ma hai ni. Mal ga shi re. Mal ga shi ro. Hai ni mama. Ma le kau ti ro. Ju to lo. Ngau sho bai, ngau sho bai. Ngau sho bai. Umpire ni. Thau i kore, thau kore, thau lar di pule sa. Ageni, ageni, pupu tani be, obo tani be. Rai thule dini, rai ro thule dini, so chupu kure phe ro. Mai suni tu pa yu jai ni. Okay, ngau sho bai. Ngau sho bai, thau we woni, umpire ni ma za, ju to bu be shi lai. Next ini, bola ju hai. Next ini, bola ju hai. Sudan ni be. Acha. I hum na pona ni. Shele dovi. Alero. Sahina. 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 Sujo. I kim na pona ni. Shele. Dovi. Ju ngo moni, ji si moni bai. Ju ngo jo ji si bai. Pia hai, jersey number, short hai. Mali ni number 19 rai. Tena hai. I kim na hai. Tena ni im na hai. Number 19, number ni im na hai. Number ni. No strip asa so ni. Da color ni sama lo bia na, tai bi ha kim na. Ngau shure, ngau shure. Juro ageni pia hai next play hot hot so ni be. Umpire ni practice. Dai be pasa. Mele kau mele lare. Thau isa. Sama umpire ni decision pasi lai. Next hi pola ju ha hai. I kim na ni sapna thawi. Pia ha hai Senapati District Wrestling Competition hi third puju ma e din porai. Sejiko i hum na pona ni so pawe. So pawe. Sapna thawi na hai, i kim na e, puni na tai colour nou rai. Süko pihai Senapati District Wrestling hi third prize purai rai. Süko ihum na punani so pawei na honi nou rai. Sütoso, maini sütoso, lili koko poti wasukao. Ngaowi shore, raitula meni, haida ngaowi pule re ni, piala meni kula la, poni be. Tela so har, tela so agai so, tela so har lo, nao ne, tela chil moni. Ne be, kau ju, la ju, tina, su more lo, ne, ka shile, ti je mai so ni pani be. Radio kao, radio kao. Videographer maitaro radio mo, video nol sim biro di rai. Complain ta ta li rai. Radio mo so za. Just umpire maitaro video no bi subi so dini porai. Sala kopuyo, sala kopuyo dini, umpire maitao ni saka ni be. Umpire mai hai round ta ko, ta round ta re po. Kalo ko vila sa, kalo tu vila sa ti mai, kalo tse vila sa ti be ju ko po dini. Popuyo, pelo maitaro, sapa kare, ni pa kara. Mai complain kai ba hai, ini po mai. Next play hi hai. Next play hi hai, daimeni kopule duza. Tunjoy versus Purul. Tunjoy versus Purul ni kopi sulai. Swas ni. Tunjoy me to nurse da pul kalulai. So poi ni ko hairo. Po chuchu po bi hairo. Right to hairo ni. Mai sunis. Pao ni be. Ngawi shore, raituli sodage. Pefon dai tulu bage. Ali pin de pu, ali pin ko phun mara. Dai tulu bage. Ko gun dai tulu bage, so solution be. Thako di buga, tele so amoni. Next thing ha, Tunjoy versus Purul. Warning, warning. Neve tele warning pui dry. Umpire mawe decision tele teper ni. Warning tini pui ni be. Thako di pekao. Okay, umpire ni dai decision pele sa. Dai sa, kaki ve pa sa. Oh, okay, replay, replay, replay. Replay. Maili ko moi, maili la moi. Replay. Umpire ni whistle ni rai re dira. Time up. We, zuphiso next play ni suto kopuyo. Ma ani. Ha? Oh, umpire change le dry. Thon lo pula sa. Thon tele ni lile tele sulung tal pu kal. Oh, next hi hai. Ikhing bona ni Ngopna Silas. Ngopna Silas, ikhing bona ni, na tai no rai. Ihing bona ni. Ihing bona ni, wai puna. Ha? Da, wai puna, na ho ho no, na ta no rai. Ho no na ta, papa mo ho ho mo ta no rai. Okay. Ikhing bona hai district wrestler mai, right. So ko ihing bona daro. Khim na district wrestler mai so ihing na district wrestler lai dai sat ni district wrestler mai se. Pi ai mai ni district wrestler mai khe se. So, to khao, district wrestler mai khai tepani. Oh, Chukoute. Acha, judge ni umpire ni decision hai pui to chilai. Oh, medical in charge maitao. Medic maitao. Leshinou, chu poyu pia thashon ta pika o. Medic maitao, medic maitao. Leshinou etao chu injury titi le, minor injury titi bilure. So ni medic maitao hai leshinou etao poyu arena thashon ta pika tu jana hai. Medic maitao ni boso pe ni be. Chu poyu na hai. So tosun pokoni mai so ngao shoni be. Umpire maitao ni decision pui chere. Date. Soko. Chukoute pokoyu na hai. Latest result. Latest result hai. Mai kaichurko pokoni be. Purul ni mai anai. Kolo ni be, aliro Maiba ni achuru. Sapoi ni pia withdraw to hai kichurko. Next play na hai tha ni populate loser. Maiba ma hai sahang na sudu. Iham puna ni Jonah Pangao. Maiba puna ni na blue ni rai. Aliro iham puna ni papa ho ho dan ni rai. Ju maitao ni, sudo ju double call la, aliro, medic maitao hin information pui ni be, medical in charge maitao. Ju poki medical in charge maitao. Leshinou na to hai, poyu arena ni thashon ta pika tu ni to ni boso pui ni be. Etao, ju minor injury titi le bu, sum bu ni be, so ni. Leshinou kolen ta be, ju plo call la ju na hai. Joe poki hi medical in charge maitao ni boso pui ni be. Information ale, na haju we information ale, jaujin taita na jin, aliro, phaikha. Haina hai cha poyu maitao hinou hare rai, cha poyu ve maitao hinou hare rai. So ni, pulu ju khamai samai ni biuvo, monomor mai tarali ni pulu pukhai di ni biuvo, leshinou. Poyu arena haina hi pui same chu pui kha ju na hai. Pulu ju maitao hin zero, monomor khamai samai ni, khamai samai we din pukhai di ju maitao hin boso pui ni be. Jaujin ale, jaujin, na jin, aliro phaikha. Haina hai poyu hinou hare rai. So ni, pulu ju khamai ni pukhai di biuvo. Monomor mai tarali ni pukhai di biuvo, leshinou haina hai. Poyu arena hi pui kha ju na boso pui ni be. Hai, dai ni mai we loser. Etao kina boso pui ju na mai we rai. So ni mai tarali ni cho be loser. Monomor pulu bi maitao ni cho be loser. Pui pui call lai. Ngao shoni be, ngao shoni be. Ngao shoni pokoni be. Oh, na tai colour nou pini. I kim na ai. Aliro papa ho ho pini. I hum na ai. Umpire ni decision pui re. Next pole ju na hai. Thai ni populate loser. Next pole ju haina hai. Ju re ji sa polo shin be. Habarakhu. Habarakhu di ji pena i kim na ai. Na tai dan nu rai. Aliro i hum na puna ni. Hapna ali. Hapna ali. Na tai colour ni nu rai. Habarakhu ni na tai nu rai i kim na, soko hapna ali na tai colour ni neo ni, pia ai ngao sho ni pokoni be, oh, thau isa, oh, thau un sumai, oh, umpire be, umpire ni decision ai, suto pui, pui be shilai. Mali mali do phelo she, poju ma ta hai. Oh, next play hi. Tunjo maitao hai ready soupeio tiyu nai po soupeini be. Khimai tao, e khimai tao hai, e purumai tao hai, puyu tela hai cheba kuphare. So wa ni khimai tao hai, thasho, sorry. Tunjo maitao hai, thasho ni ready soupe hai, tiyu nai po soupeini be. Okay. Ngaowi sure. Pairo ko khabda set chiti. Thao uni somaya. Umpire maitao ni. Umpire maitao ni. Penjava. Ti. Sako, lako chera va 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 ti va ye. Thao lai uni. Ni a chance. Oh, umpire wi decision bai. Maili maili tu philo che, umpire wi decision bai. Oh, so, acha, next thing hai. Thao ni populate loser. Ngopuna Silas. E khimai pona ni, Ngopuna Silas. Aliro, e hymna pona ni. E hymna pona ni. Da. E hymna pona ni. Hymna khup, sorry, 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 sorry. Shile Abraham. E hymna pona ni, Shile Abraham. Maisou ni request rai. Mai vai shini lo batao chi puyo tini request rai. Kema hai basa khai ni bu mai ro bu ro ko mai. So ni, teni maha la ni lo batao chi po teni request rai. Chuo, pola ju ana hai, e hymna ni, Shile Abraham, na ka ni nu rai, so ko e khimai pona ni. Ngopuna Silas. Ngopuna Silas e khimai pona ni, Ngopuna Silas na tai nu rai, Shile Abraham, na ka nu rai e hymna ni. Ngaowi sho ni be, rai te boni, ngao mu bare din pha ni be maisou ni. Rai thuri chu ko, te kiri chu ko, ko la bi ko, chu hai, ngao bare din maisou pha ra. Maisou complain soupeisou. Paila pa yu nai vai mai. Umpire be, umpire be, umpire decision pei prai. Umpire ali be mai. Ngaowi sho ni po pota ni be, again ni. Again ni ho pota ni be. Maisou ze. Ka ni ka ku le sa. Thao ba ni ka le sa. Tini hai tu jo pa re cha so ni. Ju po ni be. Ni ja ni po jo, ni si na ni po jo na maisou hai tu jo pa re cha so ni ju ni be. Maisou hai tu jo pa mo de ni. Po ko pwe le sho ko, maisou hai, ngaowi sho la re ni. Ki po ni, rai tu po ni be. Ngaowi sho bai, ngaowi sho bai. Ngaowi sho bai. Kao ro ngaowi bai. Kao lo sho re, wi sho re, wi sho re. Acha, chuo, umpire maitao wi decision thai pe ni. Umpire mai wi decision thai pe ni, khimai hai, e hymai pola yu na hai, hai na hini last soupe le re ti rai. So ni, po khai mo yu, lo khai mo yu, mai ni tsi khai, lo bel ka lo lai. Lo khai mo yu, po khai mo yu, mai tsi khai, lo bel lo wi lai. Oh, e khimai pona ni. E khimai pona ni, Saham nu sudio. E hymna pona ni. E hymna pona zi ni. Sele. Nungsha sele. Oh, puna tira ba ba ga she. Puna sele tira ba ba ga she. Tabol wa ni nungsha sele tira ba ba ga she. Oh, information ali. Information ali, vice president hin pani pe. Salo ze volunteers mai se dali. Zhaovu Paoki vei volunteers mai, mai sü dali hai. Lashini chu announcement board hi ta, tashoni taku puka dijon hai. Volunteers mai dali paosoni be. Volunteers mai, mai sü dali. Olalo ni bibi chu arena bibi mai ta, tashoni. Mai sü dali hai. Announcement board hi taku puka dijon hai. Vice president ni. Paosoni be. Kalure, poju anai, ngao shoni pokuni be. Poju anai, poju hai, pia shang ai ngao shoni pokuni be. Por biju han, por biju haji zani. No de. Ngao shoni be, oh. Ngao shore, ngao shore. Bali, umpire, bali, lashini interrupt. Ito sensitive mini interrupted bure. So ni kyo lora. Chu kimai, ihumai poju an ha hi ai. Mai shiru poke ni be, mai shiru poke hoi ni, chu ma haili hai, pokhai mo la ju, mai a haili hai lo pope o ju na hai. Talo pe ni be, le poju mai da hai, lashini. Le lo po sho o, khai pa pe ni ma haili. Pokhai mo ju ma haili, che ma haili lo po pe o, dija na request ni be. Dai sun di lo za hai, ne to pui po na mo, pui ni mo ai. Talo ni halo thepsa ni, ni ku ko, sing yu ta ta li ve thepsa ni. Mai talo ra vai shi eja sau pui le, diju wa ni mai. So tina hi ai ne ta lashini, za pui pui mo ni, lo pokhai mo ju ma a haili ni. I kimna mai po, lo pokhai mo ju ma a haili ni lo po po lo ka lo lai. Ito kimna ni po ni khai pe le re di hare. Lo pu ba, ku ko, tungam, la kha mai, wa, a la so be thepsa ni. Okay. Ju pola ju ha ha. Sapuna sheko. I kimpuna ni. Sapuna sheko. Na taipi ni. I kimna sapuna sheko. Alero i humna ni. Na kanuna ne pi ni. Hana dalo. Ngawe sho, ngawe sho, ngawe sho, kaure, ne, kaure, male, kaure, male, lare, thaula sa, umpire ni, dishen pu bishila. Ngao shore, ngao shore. Next round hai hata soni be. Next round hai hata soni be. Cho. Bi hai soto soni. Step to tene. Ini hai kilo lala din phapo ni. Zochopo ni. Hubo ni be, mai hang ni. Yuto ni be ga. Oh, ngao shore, ngao shore. Ngao shore. Mai so, audience mato. Audience mato. Audience mato. Please, listen ni. Pai pa yu solo mo ke, umpire be. Lashini, lashini. Pai na po, pai na po. Zevei ni, zevei ni, kaona sho ni po belai. Maili, maili, zepei, maili, maili, laka su pala moai. Chu, kima hai, ihumai pola yona hai. Hai na ini akhai su lai. Kima ihumai pola yona akhai su lai. Su pola yo hai na hai. Oh, zepei so, zepei so, lakap te so, kaona sho ni, gina ma, ngi mai re mai, ngi na pa ze, chawe sho ni sa, po jo belai, lakap te ni, ho jo na wa wi moai, para le aso le ti ni, be ba te pe ni, ne toro, zewi cho ba. Okay. Okay. Zepei so. Tailani tagu tepe ni. Tailani tagu tepe ni. Next hi hai. Daimeni populate loser. Tunjoy versus Purul. Next is the Tunjoy versus Purul. Tunjoy aliro Purul maitao ni pobu sulai. Poleju Tunjoy maitao ni tave suda pulu kalolai. Tunjoy maitao ni tave suda pulu kalolai. Oh, kalo shore, iki maitao ni. Hai bani ve kole ni ve entertain, ihumai poki hi ve entertain sor ni kole ni ve sawa jo pui va ni kalo shore iki maitao ro. Neto ni hai bani ve mute sho ju ne u telo to, neto u telo to so akhai mor ni, pakhai mor ni ve kole ni sawa jo pe na kalo shore. Dago theko ni ro ito hai, hai zi ni voi ni, popi ni, du shupi so lai ji na hai, ito theu zer so bi ju, Maiba maitao ni pose ni be. Alir cho next hi hai, ito Tunjoy maitao hi tele pui ni be, Tunjoy maitao ni talo tele phu bulo kalolai.